So, actually ni, obedo middleman acalo. That's what I want to understand. Manager, are you getting something? Because one thing, the issues, kit ame otino bino kede kan, then eventually, atin pe te paro ni why I want jo. That's why we want to know. How were you admitted? Oyam. Gin mogo abedo piny ni gin oya Aber district. Aber district pwod pe ba. Winyo mo? Apwod oyaya yaya. 16. At admission, how many were? Admission, we had 20, 10, 05, 12, 12. Then 10, 3. Then over 10. Mano gire en odonyo i dye. Jo yam omedde na ryemo gini lyec. Opye gini bala lyec. Aha, man dok atye aneno. Wole, keep it what? Ayo, bin. Wun okene ni bedo piny. Come faster. I want to summarize. Tyena ocok cako rem, pe mit mi ari cung kan. Myero awekwu me iwot wunu i ngwec i cawa-ni kong. Come on. Yes, sir. Boss? Yalo ni kon. Kong na bin kala ko kina. An bani, very proud of you. 2021. Kona bin ka, neno wuro program moro wuro mama, wuro pe kwano ma jo me State House amo ni ni. Awuro ma, ote goyo lose la. Ya, go, go, go. No? Ano ko ba yo ko si. Okay, through district council. In megi through district council. Lira district adi? In turi wani. Lira me ye ka kede nying Amac. Dano ma Amac ka tye kan na yana. 23. At admission, how many were there? 23. Yin en ibedo dano maber? Ka kwena ba? Banya. Dek kobbe joni ka kop okobo i kom Amac, pwod tye atitino. Bed wunu piny. An yam abedo nan Kibiti, aya Amac Town Council, Lira District. Ame bino na kan. Me bino na kan, aweko daŋ okwom i bot. Ento obedo kan okwome. Okay. Adaŋ i bot ŋat i woni okwero Abadyaŋ, ma obedo mea. Wea Badyang, NCC. Ok. Man en obedo through politics da. Wea Badyang mano mayor. Pe ikobo ni Amac, gin ame okobo ni tye da. Ka ikobo kobo, amini an atye dano me Amac. Myero mi ikom jo i ngewa ni wan pwod otye atek. Wi? Ok, Lira City. Baro ya i wa dit. Lira City obedo baro ya, ento ya i pe. That is a good thing. Aha. Atye amoyo pwod. 29. Oh. How was it? How many were they at admission? But now, ka acel Lira City jok, mene acel Lira City tugen. So they were 32. Okay. Okay. Now, jo adek tye karacel kede gi me Wolves. Yin itye iruko Astro me Wolves, yin bin, yin a itye gi me Wolves. Mano te kop, yin a megi. Tim acel i England. Te kobbi, ŋa omio wun tim acel? Bedo wunu. Aha. Medi ka kit ame inwoŋo kede fom. Keken ka. Kit ame anwoŋo kede fom. Melowa en oyo mama. Kaya te kwano i fom wa, oyo te kwano. Office en. Okay, yin a pe iŋeo, mami en a doŋ ŋeo. Mama man, yin iya i Lira City ka kwene? Okay, bedi. Aha. Boss, me penyo pud an ya. Ya ŋat man. Kit ame anwoŋo kede fom, awoto direct naka i office RCC. RCC be ite nwoŋo ŋa atir? Anwoŋo en i kom. Ŋa? Ŋa RCC? Lwoŋo ni ŋa? Lawrence Gole. Ni yin ikura mo? Aha. Boss, an i kany eno. Assistant RCC, mene ni? RCC. Ikobo ni assistant RCC en ogo. Assistant RCC mene ni? Lira City tye West kede East, mene? West. Me City West. Iŋeo nye? Iŋeo nye. Lwoŋo ni ŋa? Oh. So muzee ne ogamo. Yin me wot. Mir neno tye timo ŋo? Ma itye timo? Aha, finally, Apac Municipality. Mano upcoming bar ya, eh? Me Laŋo. Apac Municipality. 16, eh? They were how many? 20. Aha, now, jo okene ducu bedo ka mito Black Africans, en aye piny ka. Black, black gure aryo no bil. Bunyo wunu bunya, Pastor. Mio jo bino balo nying Africa, gin one kene tye black otamo ni rarac. Kun black kila pe twer. Pe tye ineno kit a jo this market. Naka jo awor i yiko ka bedo ŋo? Ka piny col dano obedo ŋo? Odok kobbe dark continent. Munu onywaro wa ba pe mana. Aha, summary, yin ilwoŋo kom ni ŋo? Yin. An fom, yen aye woro dano. Ŋa ni? Boss! Jo me municipality kede city loko amano. Aha. Akonyi fom man, dano ya woro dano, yen aye woro dano. Onwoŋo atye Kampala, an ba goyo cim dok okoba ni gin moro tye ka bino piny. An ate bino, dok okoba ni tye aboro tye i Lira City. An aŋeo dok okoba ni university ene for the first time. Eka an ga te filling oko, ca ma filling na dok ni nino oromo, kot obino kan on the first day. Kot otum gate kan, onwoŋo dok gate apat. All along yin myero itimo teaching. Yes, mo gire atye kede biri mere daŋ pe tutwal. So, nene ne cai doŋ. Ate ca daŋ apoŋ, an ate doko ba, an inu courses tye apol, dok explain kunu tye ka bino abiro. En an ate yero ya kino an ate keto welding kede su. So, icawa ni tye timo me? Icawa ni tye welding department. So, te koŋo ŋa? Okay. Boss? Now, wan otye wot i neno, otye otamo ni myero olok methodology me admitting wu oko. Me acel, me geŋo dyewwic ame pe tye focus. Pien onwoŋo ene ni, tye wotiwu mogo ame neno ni atin-ni en tye oyelo wiwa kan. Wan pe otye kede kea obwot arek ca ba. Ame okobo ni moro ni yelowa kwalo gwen wek donyo ka i kea. Iwinyo mo? Yes, sir. I kare ni Uganda tye a producing jo ducu a tye professional. Iwinyo mo? Aworo maca ŋat otye aniaŋa, wun i kare okene iwinyo radio. Otye amito constables me koppe kwir. Ote kobo ni myero onwoŋo ipenyere kilac adi? 7. Ni aŋo? Ame ŋutte ni i cawa ni otye amito jo ame koŋ foundation gi moro ŋo? Tye. And that is why you are here. A few of you. Now, amito ni ireflecting wunu. Coming from different districts ame wun iya wunu iye. Jo ame tye ba wun ni, ame i kare okene mitigi tye, tye adi? They are very many. Ento yin pien pappi, amin pappi, amin totti, uncle-li, ŋeo ŋattoro, te kwanyo yin ame miti ni pe, te oto weko atin ame miti mere ca tye. A yin ite bino kan pien pe iŋeo ŋo okeli, ite tamo ni ibino kan me ŋwado wi waya. Iniaŋ mo? Di wii pe tye focus. Wan omito ni otino ame abino kan bed jo ame tye karacel kede miti me loko kwogi. Iwinyo mo? Bino ni kan tye ni kwoni myero tim ŋo? Jo okene ame oya i kan odonyo oko ca, wan okobbigi ni, "Ka iwoto oko, to nwoŋo itye bedo paŋ, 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 paŋ." Pe omito ni ilanwa, pien President Museveni tye karacel kede cuny me konyo jo me Uganda. Ento wan jo me Uganda ca okene en awiwa ŋo? Dano na ka okobo ni wiye goro, kun atye aŋeyo wiye goro ba, te kwero oko ni wiye pe goro. Amano otino ca aŋwen ame opye i wi waya kan me karo ot ca, wigi tek. Ha? En tye tero ni wiye ŋo? Ka di manyo iwoto oko, ite nwoŋo jo oneko pi kwo. Iwoto doŋ i lyellere. Ikoko doŋ ni onwoŋo itye kan, ilwoŋo ni OB. Ha? Wan jo me Uganda, en ame i cawa-ni otye otimere ba dyel. Dyel ame ŋat ame tye agwoko tye aneno ni kec tye aneko, cawa me mwodo lum doŋ oromo. Te bino gonyo, tye dok ajemo oko ni en emito te ot. Otye awaco ni oter kwene cem tye iye, ento en tye ajemo ni en tye mito ŋo? Ŋo omio itimere bala lee? Kun Obaŋa omii power me superintending, me loyo leyi, jami ducu a tye i wi lobo-ni at the time of creation. Mano dano ame obedo wun. Doŋ omio an abedo nenowu i district i district, kede penyo kite ame ogami kede. Pe amito ni nwoŋo ibino kan, i te bura a pappi, onyo i te bura a ŋa? A mama. Eka bedo ni kan ducu wii ka tye odiŋ, an atye akwanno aba, atye akwanno aya. Aya wene adi maca akwoyo jo boŋo, ka itye timo tailoring. Aba wene aya ogero jo ot, a jo te culo. No, pi jo ame obino anu pe obedo mitigi, i cawa ni I am happy ni otye kede mindset kan ame tye akonyowu me loko tamwu. Diwu tye alokere mo? Aha, aneno amina ca obino kede tam, ikobo ni Elegu mo? Elegu, iya kwene? Obino kede tam me Elegu, Elegu, Elegu. Man itye neno jo me Elegu kite abedo kede. An abedo RDC onwoŋo kunu. Amuru. Ka doŋ idok i Elegu, dok karacel kede skill. Iwinyo mo? Pe i gin a nwoŋo itye kede kun acane. And that is why onywali okobo ni myero ibin kan. The same applies bot wun okene ni ducu. Ni kan obedo opportunity. Onyo, wun ducu ilego mo mano? Ŋattoro okobo ni jo awot awota i polo ame pe tio tic atek. Ento ineno kit a koppe polo tek kede mo? Polo cik tye ni pe ikwal, pe inek, pe itim jami apol ca. Ento calo ba dano adana, i cawa moro an aŋeo ni naka nywagi itye neno wunu teggu ca, mogo yak gire olao doggi. Ha? Waya en aye odio. Ento kun i cawa okene ikobo ni, "Opako Rwot," pe amano. Ento ka oneno nywagi ca, cunye te bedo puk, puk, puk. Catan dok otimo ŋo? So, ŋutte ni naka koppe wot i polo pe ŋo? Pe yot. Now, that means ni naka i kwo en a yin itye i lobo-ni, me miyo kwoni bedo aber, timo achieving me loko kwoni bedo aber, pe ŋo? Pe yot. Bap ciŋwu ipwo President Museveni. Asante sana. Itamo ni ŋa ame onwoŋo romo tamo ni otinowa ame pi pekki mogo ame onywalgi odonyo iye, opwonygi karacel kede ŋec me tic ciŋ? Awotti ame yin ikwano kede, ipenye kede i kilaci 7 i mwakawu ni, kan a en akwano tuno i university te dwogo bino moyo tic, anwoŋo yin doŋ idoko doŋ an employer. Mano pi jo a wigi tye atic ba? Iniaŋ meno? Anwoŋo yin doŋ idoko ŋo? An employer, itye coyo jo i tic. Anwoŋo itye ŋwec i kodi otoka moro ame kato kodi otoka chairman board obino kede ca oko. Pi jo a wigi tye atimo ŋo? Ento jo a wigi pe tye atic, a doŋ awottere ca akwano atuno kuca ca, anwoŋo jo orego wi lyele doŋ oko tyen apol apol. Pien otamo ni shortcut te kwo obedo timo ŋo? Pye wi waya. An atye amiyowu apor, obedo pye wi waya. Pye wi waya nyutte ni yin itye i risking, kono waya-ni ogod yii te woto cini oko oko kono. Ikwo. Ka itye i pye woro, eka ocikariwa ame tye kan-ni te tero ni yin ibedo akwo onyo adui, ame tye abino timo attacking wun otinowa ame tye kan-ni. Eka ote celo, ineki oko kono. Pe inwoŋo orego wi lyel oko. Amito penyowu wun ame itye wunu kan-ni. An tek abino kan, dwe adek pwod pe bor. Iwinyo wunu? I cunya ber, an abino penyo jo me lot namba 1, namba 2, namba 3, ni ka itye inwoŋo ni kom jami pe tye aniaŋi, ya koma ya, ite bino bot manager, ite explaining situation ni. Ni an ba, bedo kan pe tye atimo ŋo? Onyo ka ibino ikobo kite jo kwero kobo. Eh? Ŋa ame obino ne kobo an amito dok oko turwa, an aweko cega tye akobo ni ka pe doŋ adok, anwoŋo doŋ ŋat mukene ogame oko. An aweko cwara okobo ni ka pe adok pacu, anwoŋo doŋ ibino bot manager. An ite kobo ni an amito gira adok oko pacu, an ate kwero ko. Pien amito kobbiwu ni kan wan pe otye odiyo jo iye, jo a tye amito kodi opportunity ni tye adwoŋ, ento wel jo ŋo ame myero bin kan nonok. Doŋ piŋo omio wan myero odiwu? Akaka yin i risking me yito i wor, onyo ginnoro te timmi kunnu, onywali tye aŋeyo ni itye kwene? Tye i cukul. Itye mito lano jowa ni en ame tye agwoko kuc kan. Itye mito lano management me kan. Itye mito lano instructors me kan. Itye mito lano naka wan, acalo board. Ka ginnoro te wot i nyim wor, ame pye wi wai. Doŋ an amito penyowu, tin an a chairman board atye kany. An atye i twero. Jo adi ame cunygi tye awinyo ni gin odok oko koc? I akinawu ni. Ka yam manager onwoŋo okwero, onyo itemo kwero, an amiyi express ŋo? Peko moro pe, i kom yom cuny, ite dolo ka, pe aŋeo jami idolo, pien jami wa tye kany, in ibino ka kede. Daŋ lok omio onwoŋo iyi yot pien jami pe. Pien ka onwoŋo itye twon box, itye mattress, itye kede ŋo, olo to obolo koŋ. Akada cikalo nino romo co. Man kome lwiny i komi, jami okene, jami ineno oketo i komi ducu, dere te muŋa. Pe aman. Doŋ an atye apenyowu. By show of hands. Jo adi i akinawu kan ame tye alwoŋo ni, an pe amito ŋwec. Ŋwec amoro i kan ni, tye yella. Guwera pwonyo Kiswahili. Me aneno daŋ itye wero wunu doŋ anthem kede Kiswahili. An aliŋo onwoŋo atye aneno ka dogwu kit ame tye acanne kwede. Ento ka ba wer, ramiyo kwano dogwu pe aniaŋ. Ento ka okwano dogwu, apat pa ŋattoro onwoŋo tye dogwu kanoro pe. Ame awot iyubere gire pe aman. So, jo adi ame pe tye aniaŋogi? Ŋe ni opportunity ka chairman obino kite myero ituc dogi. Iwinyo ŋo? Jo ame obedo otoli ka wan ni ka padi tye ni onwoŋo iwoto ituco ŋo? Bali. Daŋ bali ote weko oko. Iŋeo kan aber iye tye ni yin ituco oko ka en ŋano ca doŋ kede wie kwa en. Yin doŋ bali itimo ŋo? Eh, pien doŋ representative Obaŋa, yin ite wot ki wot. Doŋ itye free. Peko ni doŋ ŋo? Eh. Doŋ ite wot cak itit, ineno ka dano. Diki dok adwogo atuco en bala acel, mogo doŋ amu. En atye tek kere timo ŋo? Baŋo. So, tin chairman tye kan, doŋ atye apenyo tyen adek kwero cok. Wan ducu doŋ otye ocikere ni oniaŋ mo man. Aman gin atimere tye amane. Ka i akina otino ni odoŋ, manager, mindset, kede instructors, moro dok catannoro dok ober i wie. Ento orobo wie ba jwinya. Eka te pie, mia wunu nyiŋe kede kwena yaye. Pien me acel nwoŋo inywaro naka chairman. Omii window me kom wot paco aber, pien wan omito kel jo okene ame tye kede miti, ame tye akoka akoka oko kuca. Ni gin a doŋ aromo timo pe, ka awot anwoŋo ŋeccoro me kwoyo boŋo, aromo bino timo ŋo? Aromo bino konyere. Itye ŋeyo doŋ kit a gumwu tye kede. Akobbiwu gum me pwonyerewu ni icen. Ame myero omi ibed apat karacel kede otino okene, owote ni ame odoŋ paco ca. Daŋ ka idok ba, ame di manyo ityeko pwonyerewu, ade iruko wunu gown, i graduating wunu kan. Bed dano apat. Pe idok dok ite wot donyo adonya i cup, lok i kit a rik itye kede ca. Ka i ŋat a dok pe oŋeo Kiswahili. Jo adi i akinawu kan ame onwoŋo ŋeo Kiswahili, moro atitidi kadi ame moto jo, ame pwod pe obino kan? Aha, wot acel onwoŋo tye i Kampala ca. Ineno jo adek keken, man percent adi i kom 200? Jo adi a doŋ ŋeo moto i cawa? Pe tye? Kara tye aneno ciŋ onwoŋo pe do. Itye neno ko apoka apoka i akina yin kede ŋat odoŋ paco. Ka icako goyo Kiswahili, te kobbi, "An aromo wot naka Kenya, Tanzania, peko na mo doŋo." Inen, ikobi cawa ni doŋ atye kede spirit me East African ŋo? Community. Business ni doŋ aromo timo kwene? Aromo bedo i boda me Kenya kuca. Ka ŋattoro doŋ obino atiye ticcere ŋo? Aboŋo peko. I cawa ame itye free, engaging jowa me mindset, naka kada offices atye kan. Ka tic pe, ka imito ŋeyo Kiswahili, wot ikonyi gini. Mo man, pien i cawa ni East African Community tye abino. Omio leb Kiswahili doŋ otye apwonyo kwene i cukul. Pien otinowa myero oŋe leb anottowa eno, ka iwoto Kenya peko ni pe, Tanzania and other countries ame jo loko Kiswahili. So mano nyutti ni apokapoka doŋ tye i komi, pat karacel kede yin. I kom pacowa wun iya iye-nu, an aŋeo ni tye jo okene i akinawu kan ame daŋ oya i paco abeber. Ento tye jo ame oya i paco doŋ pe ber completely. Yin en aye ibedo pillar. Tye iwinyo mo? Yin aye myero ibed challenge. Ni en a doŋ aya i kan ni opportunity a President Museveni omia ni, myero ati kede me roko paco. En ame itye nene bala ititidi, pwod pe idit. Pwonyere doŋ inwoŋo i kan ni myero oteggi wii, wek mi ibed ŋat ame jo alwoŋo ni breadwinner me ŋo? Me paco. Ka iya i kan. Gum tye ni ka iya i kan, wun pe ibedo wunu bala jo ame ocako ya. Ame ya titeni mogo nwoŋo pe karacel kede capacity me nwoŋo cente moro me cako gire mere. Ento i cawa ni en i ber cuny President Museveni ocwalo cente i district acel acel, ame daŋ pwod obino medde karacel kede cwalo, me konyowu ka iya iromo wot deno cente me wilo caran, ite cako tic. Asante sana. Mano yi pe romo bedo ayom. Pwod iromo ya eka ŋecci ni en me BCP. Actually, jo me building construction aye doŋ centegi titidi a pe larre, ka iwo gamo me cako tic. Ane tutumia 50. Te wowa ni, ciliŋ 100,000. Cawa ni doŋ onwoŋo tye nyuttiwa naka moko ruko, an aromo ruko wel eri doŋ tek loyo ko. Tye ineno mo? Pien nwoŋo kwo doŋ tye ŋo? Itye doŋ icamo kwokki, pe mano. Eh. Bal ame obino timere i poto Eden ca eno, ni cawa ni doŋ icem kede ŋo?